Aji starting bo. Happy Holi, ai, ai, je. Rishta purana hai. Rishta purana hai. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Budi, budi, lam khaiya bago nai bisi. Skala dini uli ning, dini musang kithar mani do, Happy Holi, krik bo. Krik bari ba Happy Holi, odehe duha ang jini Holi mani habo ba mu, thikhabo ang musi khali bo Holi mani ba giri, odebani jini first time Omor Soha jini laka Sonia, ode mama jadu cycle, ba ang hab khala hab damai. Nisar maya no, Sonia bo phaidu, ra, hora bo D J na jama, ode saya bo ora Holi ni maba jima le mane free sudu khona do, mane hade bari ni first time ang ora Holi Holi mani mane thangma. Ode ang hojang niya, ani lugu bo dong jinde. Thara tha, lekha ya la. Thara ya la, duha ang first dong, jin nulai ora ha, ibu, ibu sin hakhela ang, ibu la, la phaiba. Ode era ma phela nang, Omor Soha Golf Field. Chalo. Dari jing ha, ning de ki bin se. Nini majang thai de, tai phir mi se. Hmm, raja ri jing ha, ning de gi bin se. Duha sambar soi kha, odehe gari ha bisini makham, gari makham jamane, era makham kisa burai langma. Dua liter kena? Two forty. Two forty? Duha gari tholu sengkha, ode duha uli ning sambar hama phina nang. Khere khere sohina labuhi khani khasaoma. Na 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 na. Ba nang khali jab la, to nang kha. Nai ho. Nai ho. Wai sura ba. Era supai nang, supaya har bakhe gron dana go. To ade hatai samplai jalang kha asam asam. Go aja phai bakhe dai la kho go. Kisim je thari kho. Ha, majang sisa kha, sok kha. Ham kha. Ham kha. Buah, buah, kita buah. Cak ni buah kado, pangkia. Happy Holi, ai, ai, je. Cak ni ini suruh. Pangkia. Ada sisi, ada apa, ada apa, Mak? Pura bongku sali ja. Oi, le, are. Campur ja. Ya, gesak. Samnan go. Bula. Ira mana lucu. Ya. Nan go. Las. Nagarao buthu bo, jinde hajai bari kisim kisim, sabo jing thik de. Jing thik de na? Gajang gajang lai. Gajang dong na? Ya, aram dong ho, aram dong ho. Happy Holi. Gabang mo tang. Happy Holi. Kiri ka, kiri ka. Kiri ka. Iyo, kuma. Oh, dia. Ya, ini bagi gua. Tua era na tu sa mai tu mai siap ke pura na sila. Era na tu sa mai so tu sa mai so so bole. Tua karo de. Hai apa karo de. Tu sa na ala so apa ke so bole. Idhar, idhar. ये लोग इधर ही आएगा रे, अभी फोन किया। हाँ? इसका जैसा नहीं है क्या? कोई तो पेपर लेके आओ तो थोड़ा सा। क्या हुआ बोले? ये रोटी जो, ये रोटी जो, सब्जी तो नहीं है। सब्जी भी खत्म हो गया था। सब्जी खत्म हो गया, सिर्फ रोटी है अभी। Era phai ruti la, prijang majikha, khaba hama lagikha, ode mane, ode jang jini jila ma. Happy Holi. इतना मजा क्यों आ रहा है तूने हवा Happy Holi. Wow. Dei. Dei, babu. Dei. मैं बोला ना था भाई। शुक्र भी था भाई। करना चाहिए, होते चाहिए। Labo, Holi, labo. Holi, labo. Tangkiang, hoy, hoy. ओ भाई, मारो, मुझे मारो, मारो, मुझे मारो। समझ रहे हो? समझ रहे हो? Wow, very dangerous. Hadi starting bo. Ha? Hadi starting ne? ए, रहा नहीं जाता। Bola je bosong lai saikha. Ang de dos phaiphinba. Malai ora bosing lai du, oraha, jing duha ejing thaosai du. रिश्ता पुराना है। रिश्ता पुराना है। Ole Jyotish pa. खत्म। Holi prijang rima sab rangma. Holi. Skala jini khorbi phai rana bailaikha, lulaikha, khajalaikha, minlaikha, ode jang duha la phir uli ning, sir lama jakha, ode bade, jila hanu jaibi ubani, thangma lama kha, ode jang jini bili kun ja ham jairo, agar sab jothu sala, smana yansi bo, like, share, comment and subscribe khlai ma. मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। Phaiba de rgaosi khlai phailaba mu, grao de makha thao phi dang hi, powder phili khlai dang hi sab de. To thangma de ba mai, gjao jang, gurmu jang, gisim jang, abo jaba, sang phiakha.